Allah, Wok Dang Hadi ku dapet nomor 1. Alhamdulillah. Ya ampun, pasti ade tetanggo be mai kemliak be da. Hoi, gula ko tatiat kulo. Yo, ko biar ko kemana? Begilah, ko tatiat tetoi, ko cakap stom, ko tadi kulo stom mah. Siga toi ko tatiat, tatiat. Kita lagi. Madan. Biar ko yo se. Banyak ko nak tatiat, tatiat. Iya. Wah, bego. Nomor 2. Hoi, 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 hoi. Hah? Kira nomor awak. Lah, yo kata dio yo. Hoi, hoi, dio. Dah ko ni. Dio mah Dalhadi. Dilakukan biar dia tahu nomor dio. Dio maksud. Hei, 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 hei. Bekilah. Dio bahasa Indonesia, bahasa Malaysia, atau bahasa Jang dio? Bahasa Jang mai, oke, bahasa Jang. Uku madeak ko. Wok Dang Hadi ku dapet nomor 1, nomor pilihan nomor 1 untuk calon Bupati Lebong. Dah kila ko yo, uku ba nomor 1 kulo. Kila dega nu nomor 1, gak ku kila. Lah, ke sana serawai. Nyata gak ku yo nomor 1. Kata ko irau, ni nomor 1 milo dek ne kecil milo. Lah, ke sana serawai yo. Dio pemanya kata stom do serawai, warna putih ambil. Pokok dan jo yo nomor 1. Lah, stom keme, stom. Dio uku curiga. Kamu nomorku. Lah, coa. Bukti ne gak ku video. Lah, dio wok ku, dio mamak nu kan, unu ne kan. Yo, yo, yo. Lo ko namen nomor 1 harus menang. Kak Wawan. Oh, kakak nu dio wok ku. Lah, coa. Begilah kemada asai ku dio. Wok nu yang unu wakil dan. Hai, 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 hai. Dio tadi dah rasa dio belagu. Coa. Ya, bilang kemada ne Ibu Meta. Uku milo dio bukan mepek dio nomor 1, nomor 1. Si Mimin nomor 1 kulo. Ke masuk dio. Coba dalam hati. Do'o. Serai bae. Wawan. Serai bae ba, Dalhadi Wawan. Dalhadi bupati ne, Wawan ne wakil ne. Tai ne Dewan ne Dalhadi. Ambil one ne kan bahasa Inggris ne kan satu kan? Wawan ne kan Dewan. Lah kata nomor yo, yo, beda warno. Lah dio kan nomor mak kunei KPU, selagi bupati lagi. Amen do'o bi si jijai, dio bi si jijai bintang. Oh, berarti si bersinar untuk Lebong yo. Mak bae di Bu Meta, keme duai baso, belum digilai. Begilah ko. Coba bae. Amen misal ade pemanye, guys. Dio kan panae Dalhadi. One ne kan bahasa Inggris ne jano? Satu. Satu, ya. Do'o one tai ne nomor? Satu. Nomor 1. Oh, satu. Amen kuat dengan nomor 1. Awei o na bang, mokasih lelah ye bubu duai ibu. Oh, cakap aku tipe memori ya. Amen kunyata sebadai o, jemlah bagian jemlah. Uku yo gi masih aku curiga, gata ko gambir nomor 1. Si gata ko gak mepek nang bilang. Malai ge, amen Bu Meta masih mending nam tu basen. Demi doloi o, baca tenam basen pak doloi o, si daga tetanggo tu, si boga marah. He, bekila sin lui ku nomor 1 yo, ha. Bekila ko lui, lui nomor 1. Anu kok na, bilai o hari H o, cencuk nomor 1. Dio ade gambar Kak Wawan ku dio o, cencuk, cencuk. Uku cak udah pepeloan, bagi aku kebogo, ko kira aku nomor ku kelon, cak udah bareng. Mako inggok dio, ku madeak sabar, kita harus sabar ulak dau ye, pelan-pelan, alon-alon. Itu memang unu Wok Dang Hadi be anak Bandung, jadi kumaha ieu? Hareudang. Jibeak tetanggo sebelah mah hareudang. Tirisnya, sengok. Amen ite sengok, ite harus sengok. Yang penting te yakin, meyakinkan masyarakat Lebong o. Dio bi nyata nomor 1. Mak milik ada luyen. Ternyata ite yo do. Lah do. Selamo yo tobo yo agak gaduh, agak gaduh. Ternyata pilihan te do. Lau mak. Mak tu juga punya makku. Mak tu dia habis pingan. Lah itu boga sut. Laku. Sutok terus ko ya. Rakoon bobol ba. Hai si o ra wes, selama ite boga sutok, milo dek dah sutok. Mungkin saatnya ite akan bersatu kan. Koi api? Dalhadi dan Wawan. Dewan. Dewan. Jadi kita bersama. Jangan lupa pilih nomor 1. Yang terbaik tetap nomor 1. Yang hebat tetap nomor 1. Pokoknya menang tetap nomor 1. Gila, mau pasal pelawi. Masalah yang penting nomor 1. Si kan wakil. Kan serai bae, wakilnya ketua serai bae, pasangan serasi seindah-indah. Uku tujak, pokoknya uku harus belajar bahasa Indonesia melai yo. Pokoknya uku madep tu, pokoknya bahasa Indonesia yang baik, yang benar. Sampai asuh.